2011 годсянь Дмитрий Медведевлӧн инициатива сьӧрті Россия олӧ гожся кад сьӧрті. Чожа россияна вермасӧ пондӧтны овны тӧвся кад сьӧрті. Этшӧм законопроект вӧлі пыртӧм видзӧтӧм вылӧ Госдумаӧ. Ӧні тӧлӧн мунан удж вылӧ асылӧн эшӧ пемыт, локтан гортӧ рытӧн уже пемыт ни. А одзжык, кӧр вуджӧтлісӧ кад, тӧлӧн отир саймылісӧ сёрӧнжык, ӧтӧрын сы коста югыт ни. Сідзкӧ оз ков ӧзтыны керкуын би. Гожумӧн ситуация вежсьӧ. Луныс кузь и петӧ сідз, мый рытӧдззын электричество оз ков. Плюсы получается в том, что, ну, меньше бы электроэнергии тратилось людьми. Ну, на освещение в данном случае. Госдумаӧ неважын вӧлі пыртӧм законопроект, кӧда сьӧрті россияналӧ ковсяс вежны гожумся кад тӧвся вылӧ. 2011 годӧ эта темаыс лэбтыліс ас гӧгӧрас уна юасьӧмез. Позяс тӧдны, мый ӧні думайтӧны эта йылісь отир. Мы пенсионеры, да как бы этого не ощущали. Это кто рабочий человек, может быть, тот ощущает. Наверное, еще и лучше, что раньше встать, раньше лечь. А по поводу, к примеру, электроэнергии? Да, и это экономия. Это нам, старым, очень даже хорошо. Медодзза заседание вылын эта проектсӧ дорйисӧ сёся унажык нижньӧй парламентлӧн палатаись депутат. А кыдз эна вежсьӧммес пондасӧ тыдавны мортлӧн организм вылын, висьтасис карись поликлиникаись веськӧтісь. На организм здорового человека смена времени не должна сказаться. Адаптация где-то в течение недели произойдет. Самое главное — это нормализовать сон, отдых, побольше находиться на свежем воздухе, принимать витаминные препараты, для кого-то, может, успокоительные средства на ночь, но адаптация происходит быстро. Сьӧкытжыка сетсяс кадлӧн вежсьӧмыс нылӧ, кин шогалӧны сердечно-сосудистӧй шогӧттэзӧн, кинлӧн умӧль нервнӧй система, челядьлӧ. Ежели законопроектыс лоас всё жӧ пыртӧм, часовӧй стрелкаэз ковсяс вуджӧтны час вылӧ бӧрлань, и сэсся сезоннӧй переводдэс озӧ лоӧ. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, Вести Кудымкар.